ادیب کہ مختصر ہیتے سمجھدار آک سمجھورک۔ ادیب کہ مختصر ہیتے سمجھدار آک سمجھورک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گدانے براہوئی ٹی تمام ہروک بروک آ ناظرین آتے اسلم شاکر نا سلام مرے۔ ناظرین، اینو نن کھوڑی پکنک پینٹ آ موجود ان۔ داڑے اسہ گروپ اس تولوک ءِ سنگت آتا، ہرافتا تعلق جھالاوان ادبی کچاری آن ءِ۔ دا تمامی سنگت آک جھالاوان ادبی کچاری نا کہ ارے مرکزی ممبر آک ءُ۔ کل آن مستی سنگت آتا تا گزارش کروٹ کہ او تینا تعارف ءِ تینٹ کیر۔ کنا پن اشرف ادیب ءِ۔ نے کنا پن سلام ناز، ای جھالاوان ادبی کچاری خضدار نا اسہ ممبر اسے اٹ۔ ظہور جان۔ کنا پن ظہور صابر، ای ہم اسہ جھالاوان ادبی کچاری نا ممبر اسے اٹ۔ کنا پن نفیس جنین ءِ، ای ہم جھالاوان ادبی کچاری آن تعلق تخوہ، اونا اسہ ممبر اسے اٹ۔ داڑے سنگت آتتو ساڑی ان۔ ای سلام شاکر، جھالاوان ادبی کچاری نا پریس سیکرٹری۔ ناظرین، سنگت آک تولوک ءُ، تمامی سنگت آک براہوئی ادب آن تعلق تخرہ، براہوئی ادب نا ہنینو شاعر ءُ۔ تو کل آن مستی کہ ارے گزارش کروٹ تینا راہ تولوکا سنگت اشرف ادیب آن کہ او تینا اسہ ہنینو شعر اس بنفے۔ غزل اس عرض ءِ۔ ارشاد۔ لکھانٹ کہ کنا اے ڈیہہ ئنا ورنا تینے سنبھالے داسہ نی۔ کنا اے ڈیہہ ئنا ورنا تینے سنبھالے داسہ نی۔ ہلوکو دوٹی نے اف چا تینے سنبھالے داسہ نی۔ واہ، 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 زبردست۔ ہرادے مف ہمے دے است ٹی جاگہ تینا تیسہ۔ ہرادے مف ہمے دے است ٹی جاگہ تینا تیسہ۔ ہمو مشکل ہتے استا تینے سنبھالے داسہ نی۔ واہ۔ ہلوکو دوٹی نے اف چا تینے سنبھالے داسہ نی۔ مرے نے تو قلم دوٹی تینا تاریخ ءِ پٹے ہر۔ مرے نے تو قلم دوٹی تینا تاریخ ءِ پٹے ہر۔ واہ۔ نما تاریخ امہ چھٹا تینے سنبھالے داسہ نی۔ واہ، واہ، واہ۔ ہلوکو دوٹی نے اف چا تینے، منتوار۔ مرے نے تو قلم دوٹی تینا تاریخ ءِ پٹے ہر۔ مرے نے تو قلم دوٹی تینا تاریخ ءِ پٹے ہر۔ نما تاریخ امہ چھٹا تینے سنبھالے داسہ نی۔ کنا اے ڈیہہ ئنا ورنا تینے سنبھالے داسہ نی۔ نما ہیزک ہنا جھلک خننگپک چٹ اسل کس تا۔ واہ، واہ، واہ۔ نما ہیزک ہنا جھلک خننگپک چٹ اسل کس تا۔ امر گم مس و پٹے تا تینے سنبھالے داسہ نی۔ واہ۔ ہلوکو دوٹی نے اف چا تینے سنبھالے داسہ نی۔ منتوار۔ نما ہیزک ہنا جھلک خننگپک چٹ اسل کس تا۔ امر گم مس و پٹے تا تینے سنبھالے داسہ نی۔ واہ۔ ہلوکو دوٹی نے اف چا تینے سنبھالے داسہ نی۔ ہخہ کیسک مروف ہچس اگہ ہیتے کنا ہلکس۔ ہخہ کیسک مروف ہچس اگہ ہیتے کنا ہلکس۔ ہمر پاوہ ہموہن پا تینے سنبھالے داسہ نی۔ ہلوکو دوٹی نے اف چا تینے سنبھالے داسہ نی۔ مستی لکھانٹ کہ ہشے خروات کیسہ اف پنیرے جھٹ ٹی انتئے۔ ہشے خروات کیسہ اف پنیرے جھٹ ٹی انتئے۔ وساہت مس پنا نلا تینے سنبھالے داسہ نی۔ ہلوکو دوٹی نے اف چا تینے سنبھالے داسہ نی۔ مقطع کہ ادیب مفہ بھز اس کنا حدا تینے سنبھالے داسہ نی۔ منتوار۔ ادیب کہ مختصر ہیتے سمجھدار آک سمجھورک۔ مفہ بھز اس کنا حدا تینے سنبھالے داسہ نی۔ ہلوکو دوٹی نے اف چا تینے سنبھالے داسہ نی۔ کنا اے ڈیہہ ئنا ورنا تینے سنبھالے داسہ نی۔ منتوار۔